Jistati. Jilata Freddy, hasta mayja llakisitjamakiwa sarnaqañjama, jilata Freddy. Ukatawa ya está tiemponika sasina, a ver, jalkatawiñan Radio San Gabriel sasinawa jalantanitaski, jilata Freddy. Waliki, jilata Delfino, purt'aniwayta, aksa tuqir aruskipt'awañani, niyawa mä qawqha pach aruskipt'askayat, a ver, amtapt'awañani, ¿no? Kunatixa achachilasa Julián Apaza, ¿no? Tupak Katari, jayp'urusa jiwkataywayapxi, mä arumanthikamay, ¿no? Mä 15 aka noviembre phaxsinwa khaysa Peñas markan arumanthis jayukaw amt'asini jilatanakasa, niya uksa tuqir jawillt'awayapxaraki alwat purt'anipxata sasina. A ver, juma kunjamsa uksa tuqit amuyt'ta, aka sistanwa Federación de Tupak Katari jayuksankirinaka, uka kunkimpit sarant'askpacha, janikicha, pantaswinaka utjakicha, jilata Ino? A ver, uka tuqunxa, jilata Freddy, mayormente wali jallallt'añawa jilata Julián Apaza, jupax ch'axwt'awi, por ejemplo, kunataki jani t'aqanuqasiñapataki por estados, ni por departamentos, ni por provincias, ni por municipios, ni por comunidades. Jichhürkama ya está insampi además sapa mayn t'aqanuqañ munxistu, ¿no? Pero uka tuqunxa, por ejemplo, mayormente jichhürunakanxa Federación Única de Trabajadores también, hay veces waqaychtan sasin, jilata Freddy, janiw sum waqaychawayapxiti, ¿no? Uka tuqunxa, mayormente apnaqawayapxiwa sutinaka Tupak Katari, Bartolina Sisa, pero apodo ukhamak, janiwa jupanakaxa mayormente, kunamatixa ideología jilata Tupak Katarin utjkänxa, por ejemplo, hacer respetar el derecho fundamental, hacer respetar el tierra, territorio, los recursos naturales. Jupax ch'axwawichinxay jani q'uq'aranaka jiwasar t'aqanuqañapatak. Jani aka partidos políticos, khaysa anqa mark amtäwixa, akan apnaqasiñapatak. Pero jichhürunakaxa aka jilatas de la Federación Única, jupanakawa kathapsiwayapxi nanakaw Tupak Katarit sasina, ¿no? Entonces, jupanakaruxa ukatarakiw jayt'ataraki, ya, a ver, waqaychapxam sasin. Pero uka tuqunxa jupanakaxa janiwa suma, kunamatixa Tupak Katarina amuyupäkaxa, ukhamarux apnaqawayapxtixa. Sino, jupanakaxa ya aka Tupak Katari sutacht'asiwayapxi, ya está ukampix jupanakaxa ya intereses partidarios, pongos políticos, jaqipanxa, mayormente ya hasta aka políticos ukanakampisa sarawayxapxakirak. Ukhamakixapxiwa, ¿no? Entonces, ukatawa mayormente también, ojalá el actual gobierno también un poco identifique quiénes son las naciones, pueblos originarios, perdón, qué es un estado republicano y qué es un estado plurinacional. Entonces, uka tuquwa falti mayormente aka gobernacionanakans, municipionakans, jichhürunakaxa ya está taqpach t'aqpintatakipï jan amuyuni sarantata, ¿no? Entonces, ukhamaraki jallallt'ataw jilata Tupak Katari, Julián Apaza, ukanakar jupanakan amtäwipanxa, nanakasa también conmemoración utjaniwa mä waxt'a, aka edificio Marbella uka tuqunxa, pero más de eso tampoco, jilata, porque hay veces también uka tuqunxa janiwa amuyasiwayapxiti más ideología, proposición sarantäwi jilata Tupak Katarin. Jichhürunakaxa apnaqaraktan, por ejemplo, del ideología Felipe Quispe sasina, pero uka tuqus janiraki jach'anchatäxiti, ¿no? Entonces, uka tuqunwa mayormente wali llakisit uñjastan, ukatwa jichhürunakasa, por ejemplo, naciones, pueblos originarios, khitinakatixa ayllunakan, markanakan qamastan, uka jilat kullakanakax relegatakiw uñjastan, ¿no? Entonces, ukatwa jichhürusa saraktan, hermano Freddy, mayormente, ya está qalltapxiwa jilatas gobiernos, kunapastix posiciont'apxi, pero Constitución Política del Estado Plurinacional takipayas. Primero, el primer artículo, segundo, el tercer artículo, ukat el artículo 6 y el artículo 30, walja artículos de la Constitución Política del Estado, por ejemplo, 234, donde dice: los servidores públicos tienen que saber hablar dos idiomas, un idioma nativa y el otro castellano. Jichhürunakaxa janiw ukanaka uñjasxiti, y como también apsuwayapxarakiwa lo que es símbolo patrio, wiphal, uka tuqsa, por ejemplo, dentro de la Constitución está en el artículo 6, párrafo 6, creo, si no me equivoco, ukankiwa son símbolos patrios, khitinakas. Entonces, uka tuquwa wali llakisiñjama, jilata Freddy, entonces, ukatawa quizás mä ch'amacht'añäni jilat kullakanakaru sasina purt'anita, jilata Freddy. No, askiwa, askiwa, jilata Ino, kunatixa jayukay, ¿no? Ya está, Julián Apaza jupaxa mä thak jist'arawayax, ¿no? Mayacht'asiñäni sasin. Pero jichhaxa aka sistanwa autoridades originarias, jupanakasa sapxi, hasta inas qullqi munaniyaxarakchi, pero jichha askispawa, amuyt'asisina, tantacht'äwinakansa chiqapa sarantxaña, ¿no? Markachirinakaru y hasta arxatt'asipuni jupanaka sarantapxani. Kunatï provincia tuqinakanxa waljaw munasi, kunaymana tuqinakata, thakinakas munasi, luz qhanas, umas munasi, ukata yapuchañatakis, uywachañatakis munasiwa, ¿no? Yanapt'äwinak, jay uk thaqhapxaspa, jupanakax askinjama, jay ukax askirakispaya, ¿no? Munataspara ukaxa, aka autoridades originales jupanaka taypitsa. Jani mä partido ukar arkatsna, kunata jichhürunakan jay ukakiw, kawknïr partidos askinjam saranti, hasta jay ukar chillkatxtani, hasta jiwasanakaxa irnaqaw thaqhasaraki, ¿no? Mani, ukax utjkaspat, jilat kullakanaka, askirakispa. Maysa tuqit saskayäta wiphala taypitxa, aka wiphala taypinxa, uñisnukutaksnasa, aka indígenas, originarios, jay jupanakas, jay ukhamarjama lurawayxapxarakis, sasirwa markachirinaka arst'apxaraki, ¿no? Kunatixa, aka wiphalaxa, jay jupanakan mä representante, mä símbolo patrio, jay ukhamaw sasin. Pero, khitinakatixa, aka sistanwa, qullqinipki, khaysa Santa Cruz markan sapxiwa, aka sistan wiphala jay ukaxa, aka partido Movimiento al Socialismo, jay ukan wiphalapawa sasin qhanañcht'awaraki jilata, ¿no? Hay veces ukawa wali llakiskaña, hay veces uka jilat kullakanaka kunamatixa jupanakaxa corbatudos, o sea, intatäku jilatanakaxa, por ejemplo, sapxiwa, somos académicos. Ukat janiti, a ver, aka colegion sama historia ullakipapacha, por ejemplo, universidadanakan. Ukawa wali faltistu mayormente aka Collasuyu markanxa mayormente, jiwasaxa jupanakan amtäwir apnaqatakitan ukat. Jupanakaxa ukaru yatintapxi jichhakamaxa, y hasta uka amtäwirukiw sarantastan, uka amtäwparuki, por ejemplo, aka anqa markat apanitay, jupanakan amtäwinakpax kunasa, jilata Freddy. Trabajayaña, irnaqayaña, jupan empleadopaña, jupan esclavopaña, y hasta jupan mandat sarnaqaña. Ukaw jupanakar wali yatintäwitanas, aka español uksanak puriniwi, ukatwa mayormente jichhürunakaxa, por ejemplo, también la misma educación, y aka educación, por ejemplo, ukaru diseñatay, jilata. Entonces, jiwasan wawanaksa profesional mistixa, y hasta trabajo thaqhirkamaki sarkapxi, jefero, jefe, kawkitis jefe, pero janiwa utjiti por lo menos mä formación intelectual como líderes indígenas originarios, uka tuquxa, ¿no? Entonces, ukanwa wali llakisiñjama, jilata Freddy, entonces, ukatawa Nación Aymaraxa, jilata Freddy, amti. Kunasa amtäwixa, jilata Freddy, entonces, ukawa qhanañcht'äwixa jichhüru, quizás mä jilat kullakanakawa jan sum amuyt'apxkiti, por lo menos mä phisqa tunkakiw utji, ¿no? Utjiwa mä curso taller de capacitación, sapa sábado apasini, jilata Freddy, jach'añcht'atawa Nación Aymarampi. Ukanxa, por ejemplo, yatiqañäniwa kuna. ¿Cuáles son los derechos fundamentales de las naciones, pueblos originarios? ¿Cuál es la identidad y la cultura? Khititansa. Jichha ukatxa yatiqarakiñäniwa, ¿qué es un derecho al tierra, territorio? Jani uraqixiki, ¿no? Entonces, ¿qué derechos también tenemos al recurso natural? Jichha ukanxa yatiqarakiñäniwa, jilata Freddy, la educación. Y mayormente la formación de liderazgo. Kunamanakasa aka medios de comunicación uka tuqun parlakipsna, kunamasa aka discursos uka tuqun población tuquru jachursna, kunamasa sum apnaqsna nuestro vocabulario. Ukanaka. Entonces, ukatxa también utjarakiniwa mä jach'a pantalla, jupanakasti ist'asipxaniwa parlas, ¿no? Entonces, exposiciones jupanakaxa lurapxarakiniwa, entonces, jichha mäk'a satawa qalltañäni mä patakampi, por lo menos, ¿no? Akaxa Departamento de La Paz, nayraqat qalltañäni, ukatxa puriñäniwa Oruro, Potosí, ukhamawa jach'añchañäni, porque aka phisqa maranxa, por ejemplo, utjañapawa mä jilatas, kullakas, líderes, pero jiwasata munasiri, jiwasat jachiri, aka uraqisat jachiri, aka recurso natural ukat jachiri, jani akhama intereses partidarios utjañapatak. Ukatawa sata aka nayra Nación Aymara uka tuqumpixa jach'acht'añäni. Hay que enraizar liderazgos. Hay que fortalecer ideológicamente, porque jichhürunakanxa jiwasanakan lideranakasa utjiwa, pero janiwa enraizatäkit, jilata Freddy. Ukat uka supuestamente líderes jupanakaxa utjixa intereses partidarios, kawkïr partido político, ya está, doble jasi, q'iw, makatawayxapxakiw, jilata Freddy, ¿no? Entonces, ukatawa qillqtapt'ataski, ukanxa también jach'acht'aski, qillqtapt'askarkiwa kullaka Gladys Huanca, jupawa mäk'a yanapt'askistu, porque hay veces jan tiemponikiwa sarnaqata, jilata Freddy, ¿no? Entonces, ukatwa qharüru, por ejemplo, nayaxa sarktwa tantacht'asiri con los jilatas de Argentina. Ukanakanxa utjiwa jilatas aymaras, kullakas aymaras, entonces aka zona sur ukawa jach'añchatani, ¿no? Entonces ukatwa sábado uruwa ka Argentina markankaxa, Jujuy, ¿no? 17 y 18 voy a estar en Salta también. Kunata, porque janiwa aka Boli markasakixa, Salta bien importante, porque tenemos una Constitución Política del Estado al normado a los pueblos indígenas originarios, pero jichhüruxa takinuchatakiw uñjasi, ¿no? Entonces, ukatawa jach'añcht'atani, ukat jilat kullakanakax, khititix qillqtasiñ munapxchi, waynanakas, tawaqunakas, jach'a tatanaks, janiwa khitirusa maysar uñkataki, sino es incluyente. Khitinakatixa mäk'a pach apst'asipchi, tiempo apst'asipchi, porque este curso tampoco va a ser un día nada más. Entonces, sapüruwa parlakipañani, también eso va a ser dependiendo de todos los hermanos. Kunürus jupanakax tiempo apsusipxi. Si dicen que se sacan a partir de las 7 de la noche hasta 10 de la noche, lo vamos a hacer. Ahora, si dicen desde el sábado, desde las 2 de la tarde hasta las 6 de la 4, hasta las 6 de la tarde, ukaxa jupanakankaniwa. Entonces, ya se está armando un grupo de WhatsApp, mäk'a waqaystapiñatak, jupanakaxa formachañataki líderes intelectuales, jiwasanakat jachirinak, sino jani maysar arkatiri, maysari arch'ukiskiri, ¿no? Entonces, ukhamawa, jilata Freddy. Entonces, jupanakaxa, khitinakatixa qillqt'asiñ munapchi, jupanakaxa past'apxaspawa también aka Canal Sol TV uka tuqur, ukanwa kullaka Gladys Huanca, jupaxa suyt'aski sapüru, qillqt'apiñataki, jilata Freddy. No, askiwa, askiwa, ¿no? Kunatichï urunakan jay ukay, ¿no? Uñjatawa jiwaskipka, ¿no? Niyastaxa líderes, jay ukanakas wayn tawaqunakat utjiw provincia tuqinakana. Masürus mayni jilatamp aruskipt'askayätanwa, kunats juk'anikipach kullakanakaxa, aka sistanwa parlamento tuqina. Aymar kullakanaka, jilatanaka janiw utjkiti. Evo Morales jay ukan yasta utjana, uñjtanwa, ¿no? Kullakanaka, polleran kullakanaka walipuni, aka Arce jay ukampis ukakipkarak, pero jichhaxa janiw utjkiti, mä juk'anikiya, mä pusinicha jay ukakiwa. Kunats ukhama qhipartawi utjpach kullakanakata, sasin sata, ukaxa mayni jilata saskan, axsarapxiw, janiw chiq arsupkit, sasin. Pero khitinakata, saskayäta, corbatudos, uka yasta qullqinip jupanaka sapxiwa, aymar jilat kullakanakas nimasa. Janiw ukatakïkit, kunati jupanakaxa maysa tuqir saranukxapxi, qullqi, yasta luntatas, janis amuyunïkaspa, jay ukham uñjapxarakistu. Askiw akhama talleres utji, hasta líderes wakist'añataki, jay ukan chiqpacha líderes mistapxaspa, askispaw, jilata Ino. Ukawa, jilata Freddy, ukatwa sataxa mä lideraxa, por ejemplo, es mä lideras jayt'ixa, mä jisk'a wawasa kumpnaqañ yatiqkaspa ukhamawa, jilata Freddy. Ukat hay veces mä jisk'a wawa kumptañ yatiqixa, kawksarus yasta t'aqpichiqxi, yasta ninarus manti, umarus manti, ñiq'irus. Pero khitinakas uka jisk'a wawarkuy tat awki, ¿no? Jach'aptañapkap, yasta sarnaqañapkap, sum amuyasiñapkam. Entonces, lideraxa ukhamarakipi, jilata Freddy, ¿no? Pero liderarux jani khitis cuidkitix, sino jupa cuidasiñapax. Entonces, ukapi jiwasanakaxa ch'amañchasiñacha. Uka ideología yasta saphintañasaxa jiwasanakpur munasiri. Ukatwa hay veces sapxi axsariri, jani, jilat kullakanakasax axsaririkiti, jilata Freddy. Ansas aka janq'u q'aranakapi axsaririx. A ver, jupanakar sapxamcha, mä akham ch'amak arum ququllunakar makatu. Ni makatkapxaniti, jilata Freddy. Pero jiwasan kullakanakas aymar laxrat parlt'asir jilat kullakanakaxa, kun mistsuwiñaki linternas ayxarsuwi, ja, hay veces jan linternampis kham, mayas chuktas, chuktas, yast makatawiñaki, jilata Freddy, ¿no? Entonces, jiwasanakakiwa jan sum jach'antasktanti, jan sarantayktanti, entonces, ukatawa amtata aka talleres, cursos de capacitaciones para líderes intelectuales de la nación aymara, sasina, ¿no? Entonces, qalltañäniw aka La Paz markampi, aka phisqa maranxa. También preparañasawa mä kunas. Por ejemplo, jupanakaxa reformañ munapxiwa Constitución Política del Estado. Entonces, ukanxa, jiwasanakanxa, por ejemplo, utjañapawa wayn tawaqunaka, kunasa mä Estado plurinacional, kunarakisa mä Estado republicano. Jichha kawkharjamas jiwasax sarxartan, kawkiris kusarak, kawkiris jan kusaraki, ¿no? Entonces, ukatawa wali parlakipt'ataskani también akaxa, con coordinación con la UMSA, uka tuqumpiraki con la Universidad de UMSA, jilat kullakanakasa purt'anipxarakiniwa, ¿no? Entonces, ukatawa, jilat kullakanak, jumanakaxa jawillt'ataptawa aka Radio San Gabriel uksatpacha, jumanakasti aka Canal Sol TV uksa tuqur purt'apxa, kullaka Gladys, jupawa suyt'asipktam, yasta desde las 11 de la mañana yasta hasta 6 de la tarde. Ukakamaw jupaxa suyt'asipktam, jumanakasti qillqaqt'asipxam, janirakiw kuna requisitos munaskarkit, solo carnet de identidad, pero también ese ganas de aprender, ser líder, khititans jiwasanak. Ukatakikiwa, jilata, ukanxa también churasirakiniwa certificados, ¿no? Akham yatiqatjamaru. Entonces, uka tuqunxa yatiqasiniw kunam sayasnaxa, televisionanakan parlaña. Hay veces mistanwa akham conferencia de prensarus yasta amullisxaktanu. Entonces, ukanakawa sañasaxa, hay que perder el miedo, sasina, jilata Freddy. No, askiwa, jilata Delfino, jay ukhaman talleres, ¿no? Wakt'ayata wayn tawaqunakata. Inas jilata, kullaka, jumasa sarant'awayam qillqt'iri, askiwa yatiqt'aña, ¿no? Jay ukatxa, jumaxa mä qhipürunxa, yasta, askinjama sarant'arakispa. Waliki, jilata Ino, purt'aniwayta, qharur purt'anikitawa, yasta, jumas niyaw Argentina markar Salta tuqir sarant'awayat. A ver, kuna amuyt'awinakas, aruskipt'awinakas utji jay uksa markan, jilat kullakanakampi, jay uksa qhanañcht'añataki markachirinakar. Ukhamaniwa, jilata Freddy, apañaniwa amuyu, kunasa reconstitución, kunamasa reconstituyeña amtäwinak, ideología de la nación pueblo originario. También ya la hermana presidenta de México también nos ha hecho llegar una invitación a ver Bolivia, cómo reconstituye sus ayllus, su marka, cómo regresa a la, a lo que es a la legitimidad y la legalidad, sas ukanakasa utarakiwa. Entonces, jach'a waliwa irnaqt'ataskani, jilata Freddy, entonces, aka tuqunxa satawa prepart'asiñani. P'iqi, conocimiento, jist'arañani nayra, sasinawa, jilata Freddy, yuspagart'atatawa. Khitinakatixa jani purt'añ puyirkapkta kaysaruxa, khitina yatiptaw númeroxaxa nanxa, 6831 4479, 68314479. Uksa tuquru, entonces, uka tuqunxa ubicacionasa past'ayataskiniwa, jilata Freddy. Jallalla sasina. Jallallakipan, jilata Delfino Ino jaypampiwa ukhamata aruskipt'awaytan. Aski wayn tawaqanak sarant'awayañani, ¿no? Kuna